Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье и цӀийи йисан суварин йикъар алатна, район вичин кӀвалахдин цӀа гьат хъийизва. Къе 15 лагьай январь я. Гьелбетда, хъуьтӀуьнни вичин хъуьтӀуьнвал, кьуьдвал ийизва, живни къванва. ЯтӀани чи хиве гьамиша авайди я район, кӀвал, куьче михьивилелди хуьн. Гьа фикир гьамиша рикӀе хьана кӀанзава, гьа кӀвалах авуна кӀанзава. Къе чун райондин отделдин векил, ЖКХ ва градостроительство отделдин векил Мустафаев Мустафа Абузаровични галаз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин вилик квай паркуна ава, СтӀал Сулейманан бубади. Ахпа санлай ин гьалар гьикӀ ятӀа чаз аквазва, ихьтин чӀуру абур авач, зирзибил гадарнавач. Ну, къимет куьне гана кӀанзава, Мустафа Абузарович, куь гьа рекьяй пешекарри. Гьелбетда, Агьмед Адилович, чухсагъул, вопрос кайда. Алай йис, 24 лагьай йис, чи районда гьелбетда еке мероприятияр физвай йис я. Чна иллаки цӀинин йисуз садни кьван зегьмет чӀугуна и порядок гьа соблюдатьна кӀанзава территорияда. Сад лагьайди, чун иниз атанва къенин юкъуз ча тапшуругъдалди, чӀехидан, главадин Саид Мусинчан, ша обстановка гьикӀ аватӀа килига, порядок авани авачни. Чаз аквазва, порядок ава, ихьтин перер яна, ихьтин кӀвалахар, михьивилер ава, соблюдатьзава санитарный состояние. Алай ки ихьтин кими кӀвалахар авачиз, конечно, гьанал акӀурна са кьве куьруь ихьтин кустарникар, ибур са 10-15 штук, гила акъуднавайди я, амукьна чна ихтилатар авурбуруз, гатфарихъ абур хтун хъийида. Ахпа мад заз гена лугьуз кӀанзава, ихьтин каруселар, ихьтин ибур, гъвечӀи аялар кӀвалахар туш каруселар, сад авач, ремонт ава. Гьахьтин кими кӀвалахар ава, абурни авачир кӀвалахар, гатфарихъ, гьа хтун вахт я, гатфарихъ абур гуьнгуьна хтун хъийида, чкайрал эцигда, ихьтин кими кӀвалахар са тӀимил-чимил авайди. А так михьивал соблюдатьзава, порядок ава, гьазурвилер акунва, ихьтин къазанмаз шей авач. Мустафа Абузарович, чун и паркуниз атунин себеб гьакӀан туш, идахъ вичин себебар авайди я ман, дуьз. Вучиз лагьайтӀа цӀи СтӀал Сулейманан вични 45 йис жезва, Меликован указралди, къарарралди республикада гьадан сувар еке дережада аваз къаршиламишдайвал я. ГьакӀ хьайила райондин гьар са кар алакъалу тир гьадахъ галаз. Ва гьакӀни санлай райондин михьивал, гьал хтармишун, гьам къайдада тун патал истемишун кьилин везифайрикай. Им парк я, инал жезвай цуькверин чпин кӀвалахар. Маса аялри чпин шиирар кӀелда, гьакӀ хьайила идаз иллаки кьилин фикир гана кӀанда. Обязательно я, дуьз я, Агьмед Адилович, дуьз лагьана. Не только и парк. Им чи са зи, ви, виридан везифа я, чи район агьалийрин. Михьивал кьиле лугьузва, гьар сеферда лугьузва чна, женнет лагьана. Авазва са бязи чкаяр, ихьтин куьчейрин авай къерехар. КӀвалер вилик квай чкаяр, цӀагъамар, цацар, ихьтин кӀвалахарни ава. Ина накь виликай акъудзава хъфидалди сиди, сада за вичи авуртӀа, заз накь акуна ада вичин цацар, цӀагъамар, вири атӀана цӀай кхьин михьивал жезва. Къайдада. Ну, къайдада за. Ну, ихьтин ксарни ава. Гьелбетда, гьа икӀ вирида авуртӀа, чи районда чи порядок жеда, михьивал жеда, къайда жеда, гуьрчег жеда. ГьакӀ ма ихьтин кӀвалахар авун герек къведа вири юлдашри, вири хизанри, вири агьалийри. Гьада вичин порядок наводитьна кӀанда, вилик квай чка михьина кӀанда. Са чар къахчуда ман, зурба кӀвалах туш ам, цӀагъам атӀуда. Герек са чи къацу векьер авай чкаяр, чӀулав хьана акъатна векьер, гьабур михьида. Михьивал женнет атаначи. Михьивал хьайила абурни жеда, порядокни жеда. Аялар патал тербияни жеда, дуьз. Са чун маса чкайризни фида, са инал куьтягьдача. Хорошо. Гьелбетда, уьмуьр давам жезва, кӀвалахар вилик квай кьуьд-гад авай туш авазвайди я, гьабурукай сад чи районда михьивилер хуьн, михьивилер авун, им чарасуз кӀвалахрикай сад я. ГьакӀ хьайила къе чи райондин ЖКХ ва благоустройство отделдин кьилин векилни галаз, Мустафа Абузарович галаз, райондин са шумуд ихьтин багъдиз къвезва, рекьера килигзава, санлай гьалар гьикӀ ятӀа жаваб гун патал, Мустафа Абузарович, гаф куьди. Чухсагъул, Ахмед Адилович, гаф гана. Гьелбетда, алай йис, куьне лагьайвал, 2024 лагьай йис важиблу йисарикай са йис я, вучиз лагьайтӀа алай йисуз СтӀал Сулейманан юбилей жезва, День района жезва ва маса-маса ихьтин важиблу мероприятияр жезвай йис я. ГьакӀ хьайила чна определённый кӀвалахар им алама, алай йисара авунатӀани, ну, иллаки и алукьзавай йисуз чна генани са тӀимил кьван зегьмет чӀугуна, порядокдин соблюдатьна, къайда хуьн чи везифайрикай сад я. Санитарный состояние, благоустройство задача номер один я глава сельских поселенийрин чкайрал, ва чи обязанностьни гьам я, соблюдать авун, къайда хуьни. Сад лагьайди, чун исятда алай вахтунда атана къекъвезва, килигзава обстановка гьикӀ аватӀа райондин сергьятра. Чаз аквазва къведайла рекьин къерехра авазва, хьайила зегьмет чӀугунатӀани, алай вахтунда аламазма сорнякар, ихьтин кустарникар рекьин къерехра. ЧӀуру хъчар ава. Гьабур тухванвай аламазмай чкаяр ава. Ну, ам главы сельских поселенийриз ихьтин возможностьар хьанач алатай йисара, аламаз йисуз абур хъун везифа я март, апрель вацралди. Вучиз основной мероприятияр жеда май, июндиз, гьа и гатун вахтунда. Заз лугьуз кӀанзава, исятда чун хьайила объектрал фена къекъвезва, килигзава. Чаз аквазва Советский поворот лагьай виниз, и рекьин къерехда с левой стороны, гьанал чкаяр, бязи чкайрал кустарникар алама. Первое отделениеди с правой стороны винел къведайла, хуьруьн вини кьилихъ, гьанал бязи чкайрал кустарникар, сорнякар ама. Второе отделениеди с левой стороны ава, кьуд пуд чкадал. Гьам Советрал чна доводитьнатӀа, гьа и кӀвалах абурдин фикирдик ква, чна абуруз не только алай чкаяр къалурна, гьакӀ чна письменно абур доводитьна, и чтоб алай вахтунда гьа и кӀвалахар фикирдиз къачуна кӀвалахар авун патахъай. Гьадалай виниз чун атана килигзава Кьасумхуьруьн сергьятдиз. Гьелбетда, Кьасумхуьруьн сергьят еке ятӀани, ну, са тӀимил гуьчвал гьаниз жезвач, вучиз халкь чи са тӀимил кьван порядок соблюдать вердиш хьанвач. Аквазва чаз гьана муькъвелай, куьгьне муькъуьн кьилера, гьахьтин фидай, хкведай, гьа къекъвезвай халкьари, гъилевай школадай хъфизвайбуру, гъилевай ихьтин хъвайи флешка, зун дазуш ятӀа, ихьтин напиткар, баклажкаяр. Ахпа анал кустарникар ала, рекьин дорожный частьдал агъуз, агъа пата, тротуардин къерех, лимонадный цехдиз против. Гьана тарар, тамар, ихьтин кустарникар квай чка, гьана фидал гадарна тазва. Ихьтин кӀвалахар ава, ну, гьа кӀвалахар чна доводитьнатӀани, гила са кас, кьве кас гваз са тӀимил кьван четин жезва порядок наводитьиз, ну, халкьдизни кӀвалах са тӀимил кьван фикирдик кьуна, и кӀвалах тӀалабзава, абуру гваз чпи мусорный контейнер алай чкадал, я пакет туна, я хутах кӀвализ, я са маса чкадал ихьтин эцигна, коммунальное хозяйство регулярно, постоянно движениеда авайди, абуру чпи машинра къахчузва, абуру работникар ава, гьакӀ хьайила зи тӀалаба я халкьдивай гьахьтин кӀвалахар тавун. А кустарникар ихьтинбур, гьа алай чкаярни абур Советрал чна доводитьнава, исятда авазва ихьтин рабочий группаяр, гьабур михьида. Лагьанва гьабуруз, кӀвалахар ава. Гьелелиг чна исятда проверка ийизва паркар состояние гьикӀ аватӀа. Чуьне гьа авазва Агъа СтӀалрин паркни гьикӀ аватӀа, квез аквазва, гьихьтин порядок аватӀа, гьихьтин михьивал хуьзватӀа. Чухсагъул советдизни, работникризни и кӀвалах соблюдатьзавай вирида. Чун атана килигна виниз, Кьулан СтӀалрин паркуниз. Гьелбетда, кьулан еке парк я, виридалай еке парк я, каса парк я чи районда. Ну, рекьин къерех хуьруьз къведай аламазма, ихьтин, садбайрин вилик, кӀвалерин вилик, сорнякар. А паркунин къенени ихьтин, гила лагьай жеда чна, авазва ихьтин обрезка тавуна кьурай хилер авай чкаяр алама. И са скамейка, карусель ханва. И ихьтин куьлуьшни кӀвалахар ама, ну, советдин кӀвалахрик цӀи гьадаз лагьанва, гьамани до конца апреля вацралди ибур наводитьда порядокни. Ихьтин кими кӀвалахар авай чкаяр ава, амай чкаярни гьакӀ ава. Ну, гьелбетда, чна лугьун герек къведа, советрин кӀвалахдиз фикир гузва, ну, за тӀалабзавайди виридагайни, генани артух фикир гана, куьмекдалди чна, санал са куьмекдалди, пулунин патахъай ятӀа, пул герекзавай кьадар вуч кӀанзаватӀа, главадал Саид Мусинович лагьанвайди я, низ вуч кӀанзаватӀа, пожалуйста, чун гьазур я, только единственный порядок наводить авуна. Гьа и состояниеда авазва, в общем, за квез лугьун. А так чун обходар ийизва, килигзава, авай замечанияр лугьузва, постоянный контрольдик квазва.